ᱢᱤᱫ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱟᱹᱛᱤᱭᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱮ ᱫᱷᱤᱨᱟᱹᱴᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱲᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱱᱟᱱᱦᱟ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱷᱤᱨᱟᱹᱴ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨᱚᱜ ᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱚᱯᱟᱴ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱞᱟᱹᱛᱤᱧ ᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱧᱩᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱰᱩᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱮ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱨᱟᱡᱟ, ᱱᱮᱦᱚᱨᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱢᱮᱢ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱩᱠᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱨ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱫᱷᱤᱨᱟᱹᱴ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮ ᱛᱮᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱢᱟᱱᱟᱭᱤᱧᱟ? ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱜ ᱜᱮ, ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱪᱮᱬᱮ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱯᱚᱲᱦᱚ? ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱟᱨᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱤᱧᱟ?" ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮ ᱛᱮᱭ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨ ᱮᱱᱟ, ᱛᱩᱠᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱞᱟᱹᱛᱤᱧ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱫᱷᱤ ᱦᱚᱸᱠᱤᱱ ᱠᱩᱲᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱨᱟᱡᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸᱢ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱢᱟ᱾" ᱦᱟᱹᱛᱤᱭᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱲᱮ, ᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱤᱧᱟ? ᱢᱟᱥᱮ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱤᱧ ᱵᱤᱱ᱾" ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮ ᱛᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱩᱡ ᱢᱟᱨ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱵᱚᱞᱚ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱯᱷᱟᱴᱟ ᱯᱷᱟᱴᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱲ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱴᱟᱨᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱤᱨᱪᱤᱭᱟᱛᱮ ᱞᱮᱣᱫᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱠᱤᱱ ᱯᱷᱟᱴᱟ ᱯᱷᱟᱴᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱛᱟᱣᱟᱜ ᱛᱟᱨᱥᱮᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱥᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱨᱟᱜ ᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮ ᱪᱮᱬᱮ ᱨᱟᱡᱟ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸᱵᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱷᱟᱥᱟᱨᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱟ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ᱾" ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱤᱱ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱤᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱬᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾